Da ile thaming, lisi igejum, Madisik, Kakwa, Suba. Khen o khuni sekha igedong ba igejum mewaye. Thik yen wabak le kubisang sumsi igejum ha ta ajing nu miage. We lekhang lam Pekwa igejum si kang londete. Khen Madisik ile selaptu, khene kon kusong ni gede tene kon tamphung o metu. Pekwa ile, o Saba, anga kusong kon tamphung o londang tiang ba, we tamphung in lerung ang khen tamphung o we thoksa ha igejum chokma kotung sing, kora hatang anjum membo. Khemba le chokle anga kon tamphung o londang tiang ba metu. E, hake kora khene chumang sa cha ki chok yang wa membi lori metu. O Saba, lori Pengwa le nukoptu. Hekiang o meme chingang epma mehe. Madisik ile patu, alo kharak sumsi awaye, along na ani lisi igejum abo khenga ba. Hekirkang we yen khuni tok o che chase mebe. Khen ten we mejupse. Khan hekirkang yenha mere gro moye. Thik yen me alo kharak ko oke ba me boi waye ba. Khen sa e. Hekile sa hema pokhe i. Hekirkang kose pegi lorik Madisik ile metu. Suba leang pekma bong metu. Hekile Kakwa le kuba ma, anga ra peka, khenchi pekma yaktu. Theang bhagara anga thang thang pema sukka. Hekiang yamo yorik ten ha ang sa omo ma suktung. Thebong lawa anga omotung ang ta a lorik pe ang pek. Kakwan nopma ma, ka pe ang pek, pek, pek kile khen Kakwa le Pekwa in mo i mo the ang ne seban kumik in chuk. Hekiang Kakwa in Pekwa le kodok ku chuk. Hekiang Pekwa le metu, age chume, anga septe metu. Kakwa le, khene leting mijogene, anga sekha e sepne metu. Hekiang Kakwa nungang pek ang khen Pekwa ile ku inogen tukhe in khen nechi ku inogen chumha chektusi. Hekiang khen summajang mebong ang Pekwa kene ba lam mo khen ing in mekhepsu ang mebek. Khen Pekwa kene ba ten o megetang Suba ile khen yongin ha rong khoktang Pekwan lotu. Hekiang Pekwa le, hekiang egang egang Madisik in ang lonta. Pekwa ile, age hengki nogen lo metusi. Menni chokhop we lekhang lam sawa gemben lonta. Hekirikang we thoksa ha bibi sibe. Khen thoksa honchi ningwa ma ang Kakwan thang pe ang pek, Suban kuhong mo chingsing, Pekwa in tamphung mo latang pek. Madisik in paga lukma i na paga langkhekma i. Khen sawa gemben le temsu ang kusukwa o yaktu ang pongsing ang sawa gemben thasing. Hekiang khen we ten o khen sumsi thoksa ha mejum, khuni ningwa ma, Madisik ting ben ati pe ba be lorik Pekwa le patu. Kakwa ileng me ati ni pe be lorik kuningwa pan ha yukhu. Hekiang ningwa iching. Kakwa ile kuba ma, anga ma lotik aningwa wa, khen aningwa in tending kibisu kora khagan chogum. Metusi Kakwa le kuningwa pan ha. Pekwa le khen go nuba, Saba, metusi. Hekiang khen sawa gembe le kulam mo Pekwa in kesiba lengsing ang Kakwa le ogu choro keyakpa kepokhe. Suba in we lekhang chingsing ang yung. Sawa gemben puru ro sawa gemben we lekhang lam khen Pekwa kene ba lamik mo keta. Mem beho, nuba ni pokheu, lori sawa gemben paso so turo khen Pekwa in temse pek. Suba in lon ang khen sukwa in khoktu ang khen Madisik in lotu. Kakwan pe ang pek, Pekwan ang luk ang pek. Khen sawa gemben kuningwa ma, me theni pokhe be ba ang sekha to kuningwa ma. Hekiang Suba nu Madisik in mo sakchi mo hom singse, kechi. Sawa gemben kusukwan omeche, phen kora khen sigang kewa ba sawa in hopa le chogule khen kuningwa ma, me ain theni pong la wa de phang. Khen limang Pekwa, Madisik, Kakwa, Suba ha mejum, hekiang yamu kusong igejum len ningsang meju. Kon kheda olam, thikhum mini thum lo, thikhum wa gara hat le ang the ang metma ansuknen. Nogen lo.